Hongphoi Chingshou te Reverend Phuang, i peiwante, i te ipu, khümjing nang peiyange, wipu meilak yang, sheyange, khümjing wilak jingne, i te hatüo kih-e, wünpu jaliye ngaowe, ükongwang yangki. Iye jane yipu hanghe shi, tüo ministry yeji ja. Teman-e, üwangne kahta linge, yeha, jokke ngapalan, kuhei leipalan, khongkepu monglüp ne tamha, sheyange, iman kahta lingyang phei me, khümjing tüophei menak she weha, she iyange, teman, hatüo kih-e Hongphoi ngip shuhung, hatüo me jokke ngapu kahtalan, kuhei lei ngohpu kahtalan, khongkepu monglüp ne tamyange, ükongwangpu hatüo jeang, üwangne, hatüo jaine tamnang. Nyi shepupa me, February 2016, hatüo me, Naginimora Councillan, iman nyeke, ine. Tüowante revival camp eppu, hatüowa, teman-e, Tamnyu yimne, ngohyangki. Hüwante, hatüo revival camp eppu Councillan ongyange, teman phei, pa je yiwang. 7 June 2016, hatüo me üwangne kanyi sheng. Teman phei, pa je yiwang, iye jakke wangyangki. Lüm shepupa me, ükimpa kanyi sheng jakpu, hatüowa 16 October 2016, hatüo me pa jai Benwang. Iye jakke ükimpa kanyi sheng jakke winpu lanyu me kanyi sheng jakpu hei monglüppu kahta hatüolan-a, 58 kahta monglüppe peiyangki. Hatüo kanyi hahpu, hatüo kahtalan, payonglan mepu monglüppe, taowe onglak kei, taowe onglak kei sheyange, Mission Centre te ongha shewante, nyompa Reverend Phuang. Sheyange, teman phei, Chenao Phaiwang. Teman phei Gospel Ministry Chairman Secretary she iyange, Phaiwang Tumi, sheyange, pa jai teman phei Reverend Phuang, teman lüm me woyange, Hongphoi ngip shuhung mepu payonglan, teman 33 kahta, pikam ongyange, yaning, wai kaiya pyoi, teman moilan, honglie ongpu jingne, teman-e mongpha ongpu jingne, yaning khonta nyit me Hongphoi te, iyangki, tüowante iman yopnok yeyanpe Hongphoi kahtalan-o, yopnok me yopyange, tüopu, hatüo yaning sa te ngoi she, mükshao me lie ngohnang. Kanyi hahpu, kahta 58 ngohpu kahta te, nange, kanyi sheng jakong ningya, shewante jaklak kei, jaklak kei sheyange kahta, teman phei 58 kahta ngohyangki, sheyange imante japhem ja she, imante tongwante, nange wangpeng hangshin hahpu shi, nange wangpeng hangshin mong hahpu shi she, imante tongwante, kahta sheongpu hahpu me, kahta 36 wangpeng hahpu me, jeyong ne menge, hatüo kih-e hahpu, tüome, 35, 34, 33, 31 she hatüo kih-e, khongkümpu iman hahpu wangpeng, yonge mongpha iman salan te ne menge, iman-e, khongkümpu ngaipha ipu me, iman hatüo kih-e, ha ngohpu kanyi mepu iman lakyangki. Nga shepupa me, teman monglüppe, hatüo kih-e kahta 58 monglüppe khongküm peiye shoyang phei me, teman Gospel Ministry she iyange, teman kahta pen me nga, teman group, hatüo lingyange, aoyin monglüp yahpei iman nok te khongkümpu japhem ja she kem me taiwante, teman Hongphoi noktan hangshin ngoh, tüote japhem ja she teman hatüo kih-e yoppe kem me, üshok me ütang te ngoi she hatüo kih-e, teman kemwante. Kahta mepu-e mong meiye, kahta ütam me hajaja, kahta ütam me khonga, kahta ütam me khoja, khonyi, kholim, khopli she phayange, hatüo phei, ya jai she, hongli-e toman-e hemlok-e, Konyak, hemlai, toman-e loklak jingne, toman-e jolak jingne, pumeinok-e, toman te, toman kahta pen me nga te, japong phayange, hatüo hemlok-e, toman-e 2016, tüome ükong wangyange, toman wangpeng lim mong me hatüo kih-e, Hongphoi chingshao operation ne, mengyange kanyi, hapu mepu monglüppu kahtalan hatüo kih-e, ngohyangki. Tüo ihupu-a, 2016, tüome ükong wangyange kanyi yahalak, yejonlak, shaaji taowa nyi shemin jon, shaaji taowa nyi shemin ha, she iyange, iman-e kanyi hahwante yaopu kahtok nokjing, sheyange toinyu nanha, sheyange yansheng, toilam lili iman-e saki ne, ütah te ngaiye, hatüo kih-e, ükhong tang me, yopnok me, hatüo kih-e, ngaowante, nyompa iman saki phapu phei jamjam she, iman shangtang me jonyange, iman hatüo kih-e kanyi winpu, sha-a te ngoi she iman-e kanyi te nyi she yeyi, sheyange ülaopa powder, ülaopa hah ngohnok hüyangpoi kanyi sha-a ju yenang she toman-e, hatüo ütinglakpu ja ngohnang, sheyange sha-a me peiye, hatüo kanyi, hatüo jingne toman-e, hah ngohwante jangpu kih-e, hatüo kanyi, ngohpu khong me toman-e, kanyi-a mahne tamyangki, shaaji kan yenang she, toman-e ütinglak-e tenang. Wok shepupa topic me, taowa hatüo kih ihunang. Teman, Hongphoi sha yeji, ngipshong sha yeji, hüyangpoi ülao kahtalan-o, hatüo shinglak wongpong. Toman chingshao me, teman hangke ükong wangpu shi, she ipu me, hatüo ngipshohong te kanlak jiya nange. Nange ngipshohong te yekan kema nang jinshao-a liye tailak. Yeji kema nange shangyange ngipshohong te nange taipu kenken liye kem oklak. Nange taipu kenken te nange hatüo kih-e shimpa yalan phei yengoh oklak. Sheyange wone nyi yengoh oklak. Nang ngipshohong te kenya. Nang ngipshohong me ngohlak jiya, she wante. Iman-e ngohlak ya. Ngipshohong me jinlao ngohlak ya, she iyange. Iman hatüo kih janpu jingne, ngipshohong te kenpu khong, she iyange toman ükhong hatüo kih-e lingyangki, sheyange ngipshohong te kenpu khong, she ipu kih-e, sha-a te ngoi she, ngipshohong te kenpu jingne, iman-e kanyi yaha, iman-e kanyi yejon, sheyange iman kuhei leiya yekem, sheyange iman sha-a kahta ümei ne menge. Pumeinok me, yakpa ne, pumeinok me deacon ne, iman khongküm hatüo kih ngohnang. Kahta ja meimei, nyi meimei kahta ütam, kuhei lei ngohne ok, sheyange lolam ngohne ok, hüyangpoi, sheyongpu, teman, kahta pen me nga yo mepu, kahta mepu-a, yakpa ne yahyange pumeinok me, deacon ne yahyange sha-a te ngoi she pumeinok toi linge peinang, sheyange toi ling ha she iwante iman, üwangne likyange iman-e toi linge, yangjonyange, hatüo kih-e iman, hatüo kih-e, pumeinok me mong pha linge peipu, ngipshohong te kenpu khong iman ngohnang, sheyange imante, toman hongpu lili-e yonge mongmeiye imante hatüo kih-e leipu, ngohnang. Nyit shepupa me, Hongphoi jelalan, jongpu, naoya naoshilan, sheyange, teman Hongphoi sha yeji, sheyange Konyak kahtalan, Naga kahtalan, Sha-a kanyi, hatüowa mahlak. Sha-a jeang-a ünok kewong me kahta ütam teme, ülao jing me jone ngohyahpei hatüo kanyi-a mahlak, sheyange tüophei, shemengpupa, hatüo powder, hanghipa ngohyahpei, hatüo teman-e ngailak, teman mük-e ngenang, teman na jainang, sheyange teman-e hatüo mapu kahtalan-e hatüo hahpu jonpu jainang, hatüo nang shong te peine te yetamlak wongpong, hatüo nange yejulak jingne nang kenting-e ngohlak wongpong, aoyin mük ngoh, aoyin na ngoh, sheyange aoyin-e tailak jutai ngoh, hatüo kahta-e, hatüo powder, hatüo hahkema, nange yepupu nange taiya. Sheyange nang hatüo jonpu ne meng ma, nange kahtoknyu me nange yengohlak yang she nange taita. Sheyange hatüo yaoyange, hatüo phei leiye, sheyange hatüo mepu shinghei ngin jolak, hatüo phei hayim naoyimlan education nyamlak, hatüo phei yoi shekonyu, yoi hayimlan, Dimapur te, Kohima te, isi kema Mon te she, hatüo shinghei ngin phei leipu, hatüo jok-e ngapu shinghei ngin phei, hatüo kih kemlak she ta tei, hatüowa teman te ütu hei yah peilak, hatüowa teman te jinshaopu hei yah peilak, tüokhei, hatüo lili mepu, hatüo jok-e ngapu, hatüo powder, hatüo mepu teman nyanne ngohlak yang. Tat shepupa topic me, taowa hatüo kih-e ihunang, ümpu ken me, jok-e ngapu. Isi kema, kanyi hahpu, sheyange ülao ken me counseling ne menglak. Kahta ütam ngoh kema, shao yelakpe mongpha kemlak. Ümpu ken me, nyekpu sheyange yahhupu ngoiyape hatüo kente phatte liklak jingne, teman Gospel Ministry Chairman, Secretary, teman phei pa jei Pheiwang, sheyange pa jei Jingyei, sheyange pa jei tüo, khoyama she ülang, taowa hatüo kih-e mongpha linge peipu. Üne teman phei Reverend Phuang, teman-e jam jam she hatüo kih-e linge peipu ngohnang, sheyange Mon te kanyi jeng ilak jingne, teman nyi me ongpu, hawante Mon chingshao me, kanyi hahpu payonglan, nyeke jimwante 83, hatüo kih-e taopu. Sheyange hatüo lanyu me, kahta peli monglippa kanyi sheng, wante jak-a ange tüopu. Sha te ngoi she, VDB secretary ne menge, hatüo kih-e Mon me teman chingshao me, hatüo kih-e jok-e ngapalan, teman-e hatüo kih-e keme nyüowa laiye kemwante iye hajanga shonpu, hatüowa teman-e lingpu toishao, counseling ne menge tampu, hatüo jeinao mepu teman-e moiman laiye tüopu, teman-e hatüo ngenang, sheyange teman-e jone peinang. Sheyange namsha rival ken te tawante, jena Pheiwang, sheyange teman phei Reverend Phuang, teman lim winyange, jan kahta noksa te, yaning khwante pen me ja, me kari phei yuyange, namsha, yikem pong mepu aham pong mepu hatüo noksa te yuyange, hatüo kih-e teman-e kanyi sheng, imni moini mepu kanyi sheng, jaklak kei she iyange, imni hahpu wangpeng-o khongküm iyange sha ji, nyi she yahlak, sha me peiye, nyi she yejulak, sha wan me taowe, numan chingshao me jaklak she iyange, wan me jak-e winpu me, monglippu me namsha me-o, hatüo kih-e kahta nyi ongpu me nang, sheyange ülao kahtalan mapu te nyüoyangki, sheyange iman-o lak-e ngoh kelak she mong me tenang, sheyange hatüo kih-e teman-e kahta üpang üpa ne yemenglak jingne, Konyak kahtalan, sheyange teman chingnyu chingha kahtalan, teman moilan-e, jok-e ngapu hanghi ngoh, hatüo te teman-e mong yephalak, sheyange hatüo te nu telak, hatüowa ninok sha jingne wipa ümeng, sheyange hatüowa nang jingne üyin jinshao-a tampu, hatüowa nang jingne jute mongshange tampu, hatüowa nang jingne shimpa-e halan-e yawe li-e tampu, hatüo jok-e ngapu toilam ja she teman moilan-e shinga, aoyinne jai teki, moilan te Kahwange moiman pha, sheyange jinlao shangshao-a ngohlak jingne hatüo ngaopu ngao, sheyange hatüo topic teman moilan-e ya-o she, hatüo jaipalan moilan te taowa hatüo shingne tamnang. Kahwange moiman pha.